tuo, mu ae Filistinko kemiakokecü pie puo thela chüwatuo. Ae puo me nunu puo zieu mu puo hu donu mharhi kemo kemetsü chü setatuo. Puorei uko Kepenuopfü la liekelieu chütuo. Puoe Juda nu cheno puo mhietuo, mu Ekron-e Jebus mia mhietatuo. Sitse ae kepfhemia puo kemhie a ki nu balietuo. Sitse miapuorei tuokhu mu kie motatuo. Mia kepesemia puorei süko pfüthe la volie lho. Kekreilamonyü tsiewe a mhi pie nguwaketa la. Khuso 9 nu puo tsüca yie liro, Ukepenuopfü themiako kekhaketuo. Nei phi lie, hei Zion nuopfü, shie peto shülie, hei Jerusalem nuopfü. Hare, n kediu n ki vorzhie, zapu zayie mu kuokelie sü puo zo. Menenui di gada geinu, gada kemedzü yopuo gei tuo. Puoe Efraim nu gura gari mu Jerusalem nu terhü gura pekawatuo, mu terhü theda thewatuo. Sidi puoe seyieko bu vitho chünu shütuo. Puo rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketsotuo, mu kerü nunu vo kijü vala ketsotuo. Hauha Ukepenuopfü die. Kepenuopfü bu japie se puo die phrükeshü mu rünyükelie pete tsüshükelie chü thienyü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushü mu zekelie chülayawe. Haki ha kehouki nu vorkebako shierei, siro kitieki nunu keze di nu Niepuu rüsuokeba pete, nie kehoupuorei kelushü mu zekelie chüyawe. Niepuu bu japie tsiedo puo rüsuokezhü peteko nu tsüshükelie chü thienyü. Uko tsiedo baptism süu sü pie unie mia kenie, Kedovino mu Thejangunuo unie tsüshüliete. Tsie cie di unie zekelie mhatho süko sü chülie nyü ba. Mu süla nie haki ha khorlietuo mo. Voketau nu uko dzülu baptism service puo bawate. Derei tsiedo hauha chüla morosuoketa la unie la hauha organize lashü di uko tsiedo nie baptism hauha chüla zhie. Kehouki za nu morokesuoko unie ze baptism classko, süko sü Bible studyko süko sü chü morokesuoko chüwa. Ndu unie zhapukorei rünyülie di unie bu tsiedo dzülu pfülie kevi dzie ha süu sü khashü di mhatho hako chü thawe. Ketholeshü hamhiekecü pu, Paul-e Korinthiako ki thukecü, siro a siezedzürieko, a dieliekevi pupie nie kieshü mu nie süu zelie. Tsiu süu geinu meti thakelieu, a tsie nie bu süu dze leshünyüya. A pie nie pethakeshü dieu theze tsa se bakelie geinu nie kela reiliete. Simo liro nie pelelieketau kemethuo chüte, kekreilamonyü a ngukelie mha kezhathou pie nie tsüwate. Süu ketho die nu thupie kezhütuoi, Khrista bu u kephoumako la siawate. Sidi puo khruwa, derei ketho die nu keputuoi zha se hie rheila siete. Korinthiako kenieu nu rei haikecü ngulie. Süla themia kehoupuorei Khrista nu bata ro, puo themia kesa chüte, mha keweko jüte, hare mha pete kesa phrete. Kepenuopfü chükeshü mia puo Khrista ki vorkelie, mu Jisu Khrista pelekelie nu, puo puo mhatho hauha chüshüyakecü. Pelekelieu ro kerieu nu phrükeshü kemhie, Jisu Khrista siashü, khruwa, derei Ketholeshü nu kepu kemhie di, kesia nunu rheila siekelie süu pelekelie. Pelekelie süu nunu, u bu kesia tsie kerhei nu parlie, keweu khawa di themia kesa chükelie. Uko tsiedo baptism, the act of baptism nu, dzü khrolie di la parkecü, süu sü Jisu Khrista a la siashü khruwa, derei rheila sieketau a süu sü peleyawe, idi phrakeshü ca puo. Ca kenieu liro, a themia keweu süu sü khawa di Jisu Khrista chükedi la pie, a bu themia keweu khawa, khruwa di mia sa chüte, themia kesa chüte we. Kecü süu sü rei phrakeshü puo. Nieko ciedo dzülu pfülie di vor baketako, nie dzülu pfükelie teisozhau rükra di, phrakeshü hauha rei rükra ba nie. Uko la, uko bu puotei haikecü nu, hakoha rükra laliekevi, puotei kevitho ro we. Kepenuopfü thezie morosuo we. Süla, Kedovino mu Thejangunuo unie rei Jisu Khrista pelelie di, puo pie unie kelakelieu kecü süu sü pelekelie rübei zo mo sü rei pie phralie. Mu sidi ciedo kijüu pete mhodzü, Khrista mo mhodzü, Jisu Khrista pelelie di, puo siedzemia te we, kecü ciedo süu sü phrashüte. Phrakeshü süu sü ze di, Khrista mo nu, Khrista kehou UBC nu, nie sa phrüliete we. Kepenuopfü bu süla japie nie tsükeshü rübei zo monyü. Nie ler kehou krotho nu, tsüphrü chülakelie hauha la, Khrista kehou bu rei, theja ngukelie, shikecü chü morosuo we. Nie ndu zhapu khakeshü, mu ketsokeshü, süko sü medzi di. Thie Khrista kehou süu chü di nie kepele kelhou lhoutuo. Kelhou süu lhoukevo nu, dietho di, Kepenuopfü khrüprei di, puo die ze di, mu puo siedze chütuo, theyie chü di. Nie kelhou zhapu süu sü lhou kezivi se shüliecie. Sidi Khrista bu zayie chüliecie. Nie ler Khrista kehou hau nu tsüphrü chükelie hauha ze di, phichümiamia mu, nie sa phrükecüu nu rei, süu sü miamia kecü shikecü chütuo. Süla Khrista lietho u pelekeshü süu phrakeshü kemhie di, u nei sie di, chüshülie morosuo. Khakeshü nu shierei, chakecü nu shierei, tuokeshü nu shierei, nie hie chüshülie morosuo we. Mu sidi, kehou zhapu rüguo, UBC zhapu rüguo. Mu Khrista kehou hauha khrie di hauha nie kikru, ruopfü kikru keta süu sü si di, Khrista kehou khrie ketho chü di. Puo dze vi Khrista kehou zazhü le di puo zhapu chüshükelie chülie. Kehou rei sükemhie di, nie ler kikru hau nu lerlieketa la, kehou kitsa shierei, nie rüguo khruohikecü, nie chü kethepfukecü. Ruopfü ca va pie nie va chükecü, süko sü kehou mese kecü. Thie kehou tsüphrü peteko sünu süu sü rei pushüya we. Uko u upbringing, u ruopfü kitsa kelhou rüve kekrei phrekecü, shikecü nu tuoya. Huomia u nhicu tse nunu, vor di, hanunu share liro Sunday school nunu, u khruohi selie di, sidi kepeleu nu share kecü chüya. Huomia kehou kekrei nunu vorya, sümhie di nu, u background nu, si morokesuo, u khruohilie morokesuo, süko sü rei silie di vorkecü chüya. Huomia vor di, hanunu Jisu Khrista silie di, sidi dzülu pfükelie, shikecü rei chüya. Huomia denomination kekrei nunu rei vorkecü, shikecü chüya, Thejangunuo ro, shikecü pfü puo te. Derei, Jisu Khrista geinu, uko, puo geinu keze puo chüketa. Puo ze, puo geinu kikru puo chülieketa, krotho puo chülieketa, süsüla, Kepenuopfü pezie mu puo za tse. Mu nie kelhou nu nie, puo zhapu chü di lhou vorkecü, kepele nu tuo di, vor di, puotei hau nu, nie haidi zhapu chükelie hauha, meyie sekecü süsü pushüya we. Süla, Niepuu bu japie nie tsüshükelie chülie. Uko pete sünu a kecha chüshütuo, sidi unie la chalalie ro, a unie baptism leshüu pie unie tsüshü di unie bu la kiekelie chülietatuo, a kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko ciedo, n kerüsuo bavüdo hauha ngulie di kethezie pie n tsüshüya we. Hieko nu, kikecü puo le di vor be shi, no si ba. Hie kele kemedo nu, kikecü puo hie kele nu be shi, Niepuu no süko sü rei pete si ba. Hieko, Niepuu, n mhodzü, mhapuorei pekhrelieketuo süsü ba mo we. Süla ciedo Niepuu Jihova hieko, therie nu, n rüsuo sedekelie nunu chükelie kemhie, Niepuu hieko n bu ler di, hieko kele kemedo, hieko kelhou, hieko nu do pete kekhalie, mu se medo kemhie chüliecie kecü se chalaya we. Ciedo Niepuu Jihova, dzülu kepfü program hauha, mu tsüphrü kesa zekelie mhatho hauha la n pezieya. Kedovino mu Thejangunuo unie kelhou la kethezie pie n tsüshüya we. No thie unie saphrü pie n kedi nu shüliete. Sikecü rübei zo monyü unie bu n Khrista mo nu tsüphrü chü di thie n zhapu chükecü nu shierei, kelhou nu shierei, Niepuu sidi lhoushüketuo la Niepuu no unie zeler, Khrista mo nu UBC nu tsüphrü chüshülieketa hauha la n pezieya we. No thie unie zhapu, unie kelhou nu Niepuu, unie kikecü puo chü di n nei chünyüya shi, kimhie di n zhapu chünyüya shi, kimhie di lhounyüya shi Niepuu Jihova, no süu sü si ba, si ba, unie mengu süko sürei chü penyi sashükelie chüliecie. Unie bu Niepuu Jihova, n khrie n rhukecü, n die ze nu lhoukecü Niepuu sünu vi mimie shükelie chüliecie. Kelhou nu Niepuu Jihova, n mhodzü shierei themia mhodzü shierei, Khrista kehou mhodzü shierei mesa di lhoushü di Niepuu Jihova, unie kelhou nunu n bu zayie chülieketuo la Niepuu no unie khruohishülie. Kemedo kephi nunu, kesuo dzie nunu, Niepuu no unie yashükelie chüliecie. Siro thie ler di Khrista kehou nu lerkelie kemhie di Niepuu thie Khrista mo bu, kehou bu Niepuu Jihova unie khruohishü, unie hükelie, unie chü kethepfukelie shikecü chülieketuo la no thie japie hie kehou rei tsüshü. Unie shierei, mu sidi tsüphrü pete shierei Niepuu khruohi pevikelie shikecü chücie di chaya we. Niepuu Jihova, hieko bu kijü hau nu lhoukecü ki, haidi kepeleu nu Niepuu Jihova n silie. Siro Niepuu kepele kikru nu shierei Niepuu tsüphrü puo chü di keze ruopfü kitsa kepele kitsa kikru chü di lhouketuo n zhapu chüketuo hauha n medo we Niepuu süla. Hieko bu Khrista mo khrieliecie. Hieko bu Niepuu Jihova Khrista mo rüguoliecie. Hieko bu Niepuu Jihova Khrista mo la kikecü puo chüshü morosuo shi, Niepuu hieko bu süu sü chücie. Mu sidi hau nunu, hieko bu hieko ruopfü mvü dze süko sürei dze kemeti salie, kepeleu nu Niepuu Jihova hieko khruohi salie di thie, kijüu nu no hieko kiekelie, mhatho kelhou nu n die ze chü di, mu thepfu di lhou vo shülieketuo la, no thie n mo, Khrista mo ha, UBC geinu Niepuu no theja shikecü pie se, unie rei tsüshü, tsüphrü pete tsüshükelie chüliecie. Hieko tsiedo mhatho hako chükelie ko la kethezie pie n tsüshüya. Hako nu hieko bu, hieko kepeleu shierei phrakesa lakelie, hieko kepeleu ni mvü kemeti sakelie süko süla rei n za tse kethezie pie n tsüshüya we. Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Okay, kedo vinyü. Thejanu Niepuu ja vi nyü tsüshülie uko jeta peto seshütuo mu. Kejiete sülie njüte mu süla. Okay. Uko Niepuu kerükra ca tsü vorkezhü nu tsiedo hopie puo thala chütatuo. Sidi deaconko bu mha pepi lakeshü süu sü thela batuokecü sürei pie se pesishüya. Süu süla rei sa di uko tsiedo baptism hauha chüwa nyü bikecü puoca kekrei puo liro süu süla rei sate. Mu uko thecie puoteiko puotou la vorlie di Niepuu kerükra ca kecü hako rei sede lakelie chülietuo we. Derei Niepuu kerüsuo liro, zanuo krotho kekreikreikedi, pethoshü di chüzhükecü, haidi kehoukezhü, sidi kehou vo zotuo ho, süla, nie zanuo krotho nie petho keba cycle-u, uko sidi tala votuo, süla sürei rükra bakelie chücie. Süsü pie se pesishüya. Tsiedo, kehie zo mu a se no, unie ndunhie ki nu unie kiya chülie, mu tsiedo vor di, kimia nuopfü chü di vor, Niepuu kerüsuo nu keze kehoukeba la, u nei we kecü pesishü nie ba u sie thashüta mo. Ma se phrete derei uko u mhi u ngu sülor kesilie tuo nie. Uko nei nu, jeta shüta mo. Nie, ba ler vite, nie pezie. Uko thie Advent Christmas süha sedeliete, mu candle petukeshü uko Christmas treeko decorationko par baketa süu sü ngu di Christmas rei u rei siata mecüte. Christmas mhodzü Sunday dieko uko haidi Advent Christmas u medzi di nu Christmas dze, Christmas mhodzü tsa Jisu Khrista kepenuo season puotei süu sü rükra sedekecü, kepu sedekecü, shikecü chüya. Mu u kehou nu mia sa chü di tsiedo Niepuu rüsuo ba liro nie kiti kinu. Hieko chüyakecü ho teicie kepra chüya. Mu sidi candle petushü, Kepenuopfü die phrüshü, candle petushü, candleko puo color kekrei phre. Mu puoca nyi di nu sidi, Sunday metsi Christmas mhodzüko Kepenuopfü die phrü di süko sü rükra di Kepenuopfü theziekecü chüya we. Mu Niepuu bu, uko Christmas season hauha vor di uko tsokelie, mu haidi Christmas dze rükra, Jisu Khrista uko la kemenga di themia chü di lhou vorkecü, süko sü rükra, süko sü dze kepukecü, süko nu puotei krei se di, ciethie süsü nei meciete. Derei thenu nu we, thiedzü ki rei u nei u nou mvü di, keze u kikru ze di, kepelemiako ze di, keze u nei sako kecü, u nei kuo kecü, sikecü chücie kecü süsü mengu mu kecha we süla, Niepuu bu uko Advent sedekelie hauha ze di japie nie kehoupuorei, mu kikru kehoupuorei tsüshükelie chücie. Uko cidi Niepuu die kerünyü nu letatuo. Selhou Zekaria chapter 9 thuthe 1 nunu ker phrüshüwate. Mu ciedo sü pemvü di Kepenuopfü die meho lakecü chütuowe. Nieko mia sako la, UBC nu cieki Zekaria leshü hauha kepu vorzhie mu vor ciedo liro thuthe thepfü nu keze verse kerüko mehota theho. Themia u siedze, teicie pengou sie kitata, teicie kerü sie kitata, morei a kelhou phichülie liro, a teicie sü de parlie liro a kikecü puo chüta. U future süsü sinyü phre. Mu sü sinyükecü, krammiemia zhükecü, uko süsü lelie vi, kehoupuorei. Süla horoscopeko huomia la liro, horoscopeko meyie sete. N themvü kimhie di, no penuokelie, morei n horoscope kimhiekecü puo pu ba shi. Thie, diobado hau la, thekhrü hau la kikecü puo pu ba shi. Süsü sinyü di, süko sürei phrü, teisonhie phrüzhükecü, sikecü mia rei baya. Huomia themumia pfhü di, themumia bu u dze sü pupie u tsü di, u mhatho puo chülie mo ba, morei chünyü ba, sü kimhietuo shi sinyü di, pezhü pere silie nyü di, themumia pfhükecü, sikecü rei chüya die. Sidi mia bu u ziroko phrü, siya die. Cityko nu rüve, morei train stationko nu bau rei, train station kitie nu vor liro, themumia, mia ziro phrü ba zhü, mia ziroko phrü bakecü, sü ngukou seya. Cityko nu, tuotuo liro mia krau, tuoyakecü chakhieko nu, si baya mu, fortune teller hauha mu, puo pfhü vorkecü unie themia nya chü batuo u khieu mu. Derei sü mhapuorei le mo, sü mhapuorei rükra mo di, huoniehuo meho terüpfü di, fortune teller rei puo ziro meho, puo kekreiu ziro meho di pu. Kekreiu rei fortune teller pukebau, sidi lapfü di rünyü bakecü ngukou seya. Sidi u themumia pfhükecü. Morei kepelemia shierei, sikecü chükecü baya. Sidi kechamia vimia, kecha themiamia pfhü di, süsü sinyü di, kimhieta, a chü ba zhü hau kimhieta, a chünyü ba zhü hau kimhieta, a nuonuo kimhieta, süko sürei pfhü di, kepelemia thuo zorei sizhüya. Kiüdi ga, thesie kimhie vor di shi, sü si mokezhü la. Mu sü sinyükezhü, khie terhü merükecü kemhie hunger puo, desperation puo, sikecü puo ba phreya die. Kekreilamonyü a kimhietuo shi, a mhatho kimhietuo shi, sü silie di, sü the mengu, sikecü nu ba nyüyakecü la. Uko dzie nu, uko dzie nu. Predictions. Thesie sitatuo ho, situo ho. Silie moro situo ho, siliro situo ho. Ikecü chüvükecü leshüda puo ba. Sü liro uko Ketholeshü te. Ketholeshü nu prophecy, siedzekesi die, morei predictions. 200 kezhie ba. 200 kezhie ba. Mu 200ko donu, za 100 nu, za 80, tsiliete. Fulfilled. It has come to pass. 80 percent of what is predicted in this book. Mu cierei 20 percent ki puo fulfill chü saketuo bakecü Bible kephrümia kesimia sü puya. So leshü liro 80 percent of the predictions, Ketholeshü nu ngukelie hauha tsilieta liro, kehou chü rei hauha mha puo ba tou mecie zo Kepenuopfü die hauha. Mu 20 percent tsilie mo bakecü, morei süki tsa za zü tsilie mo ba liro sü, kehou chü rei chütuo vor mecieta zo. Uko süsü lelie vite. Mu süla, uko tsie lhoukeba tei hauha liro, 20 percent fulfill chükezhü teiu nu te. Leshü liro, it's very exciting. Chütuo vor zotuo. Kekreilamonyü Kepenuopfü diekecü la, chütuo vor zotuo. Mu uko tsie lhoukeba era süsü, kijüu we hai di rüli rüli di puo thela chüta die. Süla puo thela chütaketuo dojü chükeba teiu te ndie. The world is going to wind up. And we are all in the process of winding up. Leshü liro, tsie mu tsieta lho, still 20 percent or a little less than 20 percent chü tei saketuo ba lo, süla sü, puotei hoyo ba lo mecie derei, tuo shüketuo la, puo thelau nu vorta zhükecü la, dojüko chüse te thate. Romiako kepu nu rei kepu kemhie di, puo dojü süko sü chüse te thate. That is why we should get excited. Vor di ketholeshü nu, mha haikecüko ciedo keputuo kezhü, hako ha rei kepukecü nu, uko u nou mehü, u nou mehü, sikelie mese mo me. Zekaria 9 hanu ler liro, mu phrükeshüu nu uko, nieko therie nunu phrü vorzhü liro, Zekaria 9 nunu, Zekaria kethu die kediu puo krei parta zhü, nieko sü ngu batuo. Chapter 1 nunu 8 ketso liro, Zekaria puoteiu nu, kikecü puo zhü shi, zie mhoko nunu Kepenuopfü Israelmia bu kikecü puo chüta, süko sü pu di, süko sü pu vor. Derei chapter 9 nu ler tsemetha, thesie chü vorketuo, süko sü pu pekra se parketa ngulie. Chapter 1 to 8 liro, thedze thukecü kemhie, prose, thedze thu, kethu nunu thushü. Chapter 9 nu par tsemetha, chapter 9 nu par tsemetha, poetic, geizo zokecü rhi nunu thu baketa süu sü rei ngulie. Huomia pukecü, Zekaria 9 nunu 14 ketso liro, Zekaria siedzekesiu thu monyü. Kerieko chapter thethako liro puo thu, derei hako puo thu mo kecü süu sü rei puya, derei süu ketho mo. Kekreilamonyü chapter 9 nunu 14 ketso thukecü liro Zekaria ciro phichü te, phichü parte. Chapter 1 nunu 8 liro uko la Babilon nunu la vorlie, Jerusalem nu la vorlie di süu teiu nu te. Mu rüsuokiu rei chütsilie te, süko details ko chapter 8 mu 9 donu details süko ngu mote. Derei by this time, rüsuokiu rei chütsiwate, Zekaria rei phichü parte. Süla puo kethu style rei, thu thu ba liro, leshü thu thu ba liro, phichü miemie mu mhasi miemie. Phichü miemie mu u kethu style rei krei miemie taya süla, kehou chü rei, Zekaria phichüta di, puo kethu style, puo mhasi rei krakolie, puo experience rei krakolie, sikecü nunu puo kethu style rei rüditakecü, süu sü puya ma süu ha pele, süu shinhie, mu Zekaria thuo leshü hau peteu thushü zo. Sedekecüu nu English nu liro an oracle, sidi, an oracle. Tenyidie nu liro, Tenyidie nu liro die puo pukeshü, isi, die puo pukeshü. Oracle, süu si liro Hebrew nu, Ibrimia die nu liro, thenunu se di thepie mesikeba diepu, a burden. Sisi, a burden. An oracle is a burden. Sü kethu we mha puo silieta, puoe mha puo silieta di puo nunu süu tu di, puo nunyü pie, mia ki pushü morosuo bite, nunyü sikecü puo baketa, sikecü puo nunu parkecü dieu pie se oracle. Die puo pukeshü, Tenyidie nu liro kediu mezaza, derei uko die sü putuo ba zo, die puo pukeshü, derei die kere, die kemesi, nunyü ketho puo pukeshü, süu ha pu bate. Süla, Zekaria pukecü hauha, uko keze di rünyüshüke. Chapter 9 nunu phrüshü die sü liro, I will, Kepenuopfü, I will, I will. Kepenuopfü, a sishütuo, a situo kecü süu ha pu la mu pu la lakecü ngulie. Chapter 9 nu zorei bathor, I will, I will. So, a die bu ciedo liro, when God says, I will. Kepenuopfü a sishütuo, isikeshü ki, when God says, I will. Uko sidi vorkezhü Sundayko nu, chapter 9 hanunu pu sedekecü nu süko ha kepu pedi, kepu sarei votuo we, derei ciedo kropuo pushünyü ba. Mha pukeshü hakoha, situo ho, a sishütuo ho sü chü moluokecü die kropuo te. Mu sünu, Zekaria leshü nu shierei, tsikelie kropuo ba, cierei tsilie mokecü, sikecü kropuo ba. Prophecyko, predictions süko, kropuo tsiliete, kropuo tsilie molo. Kerieu, verse 1 nunu 8 ketso, phrüshü liro, phrüshü tsenu, puoca silie rei sete nde. Zekaria 9 nunu 14 liro, kediu puo rezate. A la rei rezate. Derei uko ho rüli rüli di meho votuo. Thechü zako, pukeshü süko rei puo sie puo puo di chü vokecü kekhekecü sirei mo. Siedzekesi diekecü la. Süla pupie luki haki nu pupie kerikecü, sikecü rei chü. Derei uko thie u khruohiliekevi, süko sü leshüda shierei, süko sü rei ba. Süla uko süko nunu se vor di keze, kepu di, Kepenuopfü, situo ho, sitatuo ho, di pukeba, süko sü, tsilie zhü mo mo shi, süko sü meho, vokecü, sü chü nyü ba we. Süla verse puo nunu thethakecü ro prediction kerieu, sü kikecü puo ga. Kepenuopfü, puo petsukecümia, sümia pekawaya. God will crush his oppressors. Kepenuopfü puo petsuyakecümia, sümia pekawatuo, God will. Puoe sü pukecü la. Hanu ha verse kerie thethako nu pukeshü, pete tsite, fulfill chüwate. Fulfill chüwaketa süu sü liro, uko puo dzeu hoyo kepushü di, puo background dzeu kepushü di, sü kepu morosuote. Nieko Palestine map-u sü lelevi mbe shi. Nieko Tenyidie Bible se ba zü sie Bible sietsa map kerieu nunu rei siza levi zo ho. Nieko map meho nu ro, map rei meholievi. English Bible sekebamia, huomia map batuo. Map-u mehoshü liro, puo tsü zatie, west zatie, niekra zatie liro Europe ba. Kekrei zatie liro, east zatie liro Asia, north east zatie Asia te. Sidi sü khro nunu uko, Babylon, Syria, süko sü pete ker di Israel, Israel nation nu. Sizo ker di ker puo phitsa, pekhro tsa liro Africa, tia ti puo liro, Egypt, mu Africa, site pekhro tsate. Middle East nu thechü stretch ho ha. Egypt nunu Palestine peteu sidi, Iraq, cie Iraq, Babylon, süko peteu pie se, the Fertile Crescent isiate. Mu map-u mehoshü liro half crescent moon, half moon ki tsükecü, crescent moon shape, süha rheishü liro Fertile Crescent, roughly, süsü parlietaya. Mu Fertile Crescent süe, puo kijü rei vithor, puo tei rei vithor, mha viyakecü la, mha nyikecü, thechükecü la, sü pie se Fertile Crescent ikecü puya, kijüthou nu sikecü puya. Sikecü rübei zo monyü ho pie se the crossroads of the world sidi puya. Kiüdi ga, kekreilamonyü peso zatie, Europe nunu thechü ho ha pfüthe di Asia nu vo morosuoya. Africa nunu rei Asia nu voketuo, morei Europe nu voketuo, thechü ho cross chü morosuo. Süla thiedzü nu, thechü ho pie, the crossroads of the world ituoya. Kekreilamonyü thechü ho nunu continent se intersect chakecü la. Sü cross chü molie kenjü. Süla ukoe kijü pete sü teiu nu in the known world. Sü teiu nu country puo, continent puo nunu puo nu votuo liro, uko thechü süha pfüthe morosuo, Israel thechüyo pfüthe morosuoya. Süla thechü ho la seyie pete terhü kegiya. Seyie pete thechü ho la terhü kegiya, thie ketso rei sizhüya. It is still the crossroads of the world. U kepro rüve, rüvekecü mhanyako vithor bate we. Derei cha ze di tatuo liro, cierei süu sü pfüthe morosuo. It is still the crossroads. Israel seyieu, morei khor pesotsa tie nunu, Syria nunu ker di Philistine, morei Egypt border ketso mehoshü liro. Uko west tsa tie liro, dzükezha Mediterranean dzükezhau te. East tsa tie liro, Arabian desert-u te. Süla seyie hayo ha, dzükezha mu kijü keso donu, seyie kijü yo puo. Mu kijü hayo ha, kijü pete, puo ngupie mehoukecü, sikecü seyie yo puo chüya. Therie nu phrükeshüu nu theza seyie rüna za kekreikecü ngulie die. Country se, Syria za ba, Phoenicia, sürei country puo te, now Lebanon, mu seu liro, Philistine, ker di pekhrotsa, Philistia ikecü te. Syria pesotsa, Phoenicia sü khrotunu, mu pekhrotsa Philistia. Seyie süko sü zapu. Seyie Syria nu seyieu liro, rüna hako zapu, Hadrak, Damascus, Aram, Hamath. Rüna hako ha zapu die. Mu therie nu verse puo nu ngukelie, kekecü ngulie, Kepenuopfü uko gei puo nei mo bakecü. Jihova die Hadrak kijü petsü mu Damaska gei batatuo. Kekreilamonyü Aram seluo ba Jihova viekecü la Israel seyie pete, peteko tuoi. Hamath rei sa sü puotei rie nu kebau. Süko pete Syria seyieu nu bakecü rüna phre. Kepenuopfü uko petsü. Seyie hako pete Kepenuopfü themia, Israel pese Kepenuopfü themia mu Kepenuopfü petsükecü la, Kepenuopfü hakoha petsü parketuo. I am against you, sü pu. Süsieu liro ler di Phoenicia, thie Lebanon ibakecü seyieu late, seyie kenieu liro. Mu sünu Tyre mu Sidon, rüna kenie za pushü. Mu sünie ha rei pekawaketuo. Rüna hanie liro dzükezha khie batukecü, dzükezha khie rüna chükecü rüna te. Süla theli the tsatie vi thor. Kishükinyi tsatie mhanyi thor. Ukoe mhanyikecü rüna chüse chü kijü nu sükiraka thau nu liro, kishükinyi thau nu liro. Chüse chükecü rüna kenie kecü süsü pu. Dzükezha khie lhoukecü la ukoe first, they were the first sailors. Tyremia mu Sidonmia themiako se sikecü puya. Uko thie merchant navy isiyate. Ru kezhaza, mhanya pfüpie keyie di rüna kekreikecü nu pfü voyakecü, sikecü ba sekecü. Tyremia mu Sidonmia merchant navy sedekeshü, sikecü rüna. Thiedzü nu ketholeshü keweu tei nu situoketa, lesü liro mhanyi thor, kehou chü rei mhanyi se mecie zo. Tyre rünau se thedze nu ngukelie, their silver is like dust and their gold like mud. Uko sükirakako nuophe kemhie, uko suna rünuo kemhie, kerhu, side tini lo, kerhu kemhie, puoca nu sü ba thor mu sü, uko sükirakako pfhe ba mu sü. Süla Zechariah verse 3 nu, he uses the same description about Tyre. Kinu describe chükecü sü ro secular thedze, Tyre dze pukecü nu sü puya. Zechariah rei sedze kesi die pukecü nu verse 3 nu, nuophe tuoi puo raka chü pfhe kengu, tsiu sunae cha nu mha kerhuko tuoite. How wealthy. How wealthy. Mhanyi sekecü rüna puo mecie zo. Sürübei zo monyü Tyre liro puo dahou houpie, puo rükrie feet 150. So more than double of this kehou, kehou ki property. Puo height, 150 feet. Puo circumference liro 32 kilometers. Rükrie da mote, so zau rei nie, lesü liro. Sikecü pie uko rüna hou. So very well fortified, very well protected. Tyre mu Sidon, Lebanon nu se rüna hanie ha la prediction ro kikecü puo ga. Though Tyre has built a stronghold, it will be defeated